Johona 3 bak 16 adi. Iyen reni jabong. Johona 3 bak 16 adi. Karon Issore songsaran edok hoi heye. Tar bana ikko guri ikko elode sibe dan diye. Ar je tare bisses gore, te nosto odo noi, hintu ananto jibon pebo. Songsaran dujot pelebatte Issore tar pubo songsarot dilo padai, hintu tar darai songsaro manuchchune mukti pebatte di padeye. Ekmatro tar pubo amatte mukti pebatte, mukti ole bekkune hobor pedo. Te jene Issore jede hodani amattun ekkani monot ragobo. Te aro Johona 14 bak 1 adi hoite 3 adi reni jabong. Johona 14 bak 1 adi hoite 3 adi. Mije tong tong, soi tong tong, ase. To ba. Tomar monani jaurok no ok. Issor bore bisses goro, moreyo bisses goro. Mor babo goro sagor theba jaga age. Judi no thedo, mui tomare no hulungun. Mui tomatte ekkan jaga jugulei dibatte jangor. Mui judi jangoi tomatte ekkan jaga jugulei dongor loi. Mui aro tomare hojaem boi. Mui tomare hojaem boi. Mo nangan honna na hoi, ka tuli tuli doi doi, missionary mo bap, missionary no lobi, Chakma, singa ka, honna ni mi su, su tong ya sia. Ka hoi sa de, mo nangan, sinoni more, mo nangan honna na hoi. Ek jene na bo. Amar nam olode Bangla di hom aji. Amar nam olode Lokshmi Kumar. De. Ta helle nane daram de Onubeda. Onubeda sini. Ho. Onubeda, bek diri na Debali sangari guri puji lekke. Egor guri ne. Aboi matton amai du, golang matton, bom matton, gurum gurum guri Debali pucche. Mui elunge, mate para, unure puccho dia. Ei sene to mar mile, mar da lokku mo, te, mui ko loyo, te, koile mo ko dolo mo ko biyo ma mui, terubu. Te jara mui ko serbu. Mor nadi olak ta Kiristu. De, iye mor nadi uju ara ala mala muje bije bije. Dibe matum, dibe tu, koide moko de ngate. Kiristu mor kun nadi. Oh. Pesa na ke, agadi mui sangadi bojong manu jebi. Lokki humor ala ala sejuri ana dora. Mui sedokken bojong manu jelungi age. Te, idu Marparat dine, gom gom dhormo hoda sunilung. Dhormo hoda sunile sekkene elaka, Putana dagi ela, Samarasan dagi ela ba, Hapana dagi ela, Punguro dagi. Te mui lungge Presbyterian tun, Baptist-ot istonga, Baptist koda no jai. Age tumi Presbyterian sisu Christian ong, haja jingiri Christian ong. Hindu sangari gom nang. Mok kha, aro phaji goro. Hore jor kha mucho, 13 bojor. Te sene je, ei je, mui tomare, hudung sangotte, ei, Dampoi bara mondolibo, ibe ei mondolibo olode mijo unodon, missionary unodon. Ei mondolibo olode ei Dampoi bara bisses manuchchun. Missionary un ebak jebak, ebak jebak. Tara olode ama bap ma. Amare tara sigeba, sige, sige tara pore para. He, tara amare pore, je mane posa puji do. Posa pujile mane, po gune jakkane dole dale dangar dingor o ya bo ani di paile mane. Ja ja daitto tara ami goje dite nani. Posa unore. Site bama un tara jakkane, tara akore dite bako. Site buro buro bako. Thik sinne yune missionary une kunu tara amare sige don, pora don. Ikkunu daitto an har bocche de. Amar Chakma unu. CBC Baptist, Chakma Baptist Church. Ecche tui mui ami olorite no pare da. Ecche Chakma Baptist Church ekka bi ami olorite baite ni aram. Mo murhudan olode, koi, hana gande, gom hobor, gom hobor am. Amar olode, ikkunu daitto hoide olode, gom hobor. Te gom hobor, gom hobor onek prokar age gom hoboran. Ecche judi abada guri judi mok loi ne loi nai, nek loi ne loi, ikko judi tui agojor judi morot poi ikko pacche oi, sangadik huji o jai. Siyen hoide gom hobor. Te aro judi bekkanodi judi ami ecche je hono di digedi hame hojja dole dala judi ami ecche se pari di oi, suge sandiye, bojor bo judi bidi je jai, honokkan judi abar duo na dole male, siyan hoide gom hobor. Puroni buro buri amolot battobikko bile ejede hobor di suni do, battobikko hoboran. Te battobikko jogon ebo. Te sekkene, se battobikko hoboran ama buro buri une, oi battobikko ecche hobor di, hi hoi, gom hobor na bojong hobor. Te sot buro buri une hobakke, gom ole male hai, bojong ole male durot de, sini gurine hobor sunon. Gom hoboran, bojong hoboran. Te sene ecche ma bon lok, bape lok. Sini ikkunu pastor biyel dibe oyon, agedi Marpara bammot pastor biyel ikko uri elode lokkene ui, Hawlong sora som, iye bekkan ikko pastor biyelot puri diye. Te duiyotte sittun pastor biyel paro oinei oi, puron bogo ali doga ecche. Hitte manuchun bej bari jadonde, Changma Christianun bej bari jadonde. Te tinotte ikkunu aro hub pastor biyel paro oye. Te hub puron bogo ali nor, nuo bogo ali, Maojam, puron bogo ali, iyeni saisen. Iyeni ikko pastor biyel oye. Te amar ikkunu oye dalo de, Silsuri loa, second man, Jolbe, iyeni amar pastor biyel ikko oye. Te hitte manuchun bari jadon oinei, amare pastor biyel judo judo guri don. Te senotte ecche mondoli serbo agon ekkun amattun, second maro mondoli pastor bamo bidire ikko olode songsarot olode jide jit, jide jit gurinei hon mondoli bo bai gom gurinei salebo, hon mondoli bo bai dole dalai ham guribo. Ei siyen olode jide jit. Jibettun nahi jit gin no thebo, jibe nahi Issor bo dole dala hobor no hebo. Siyen amar nijor gom jade. Ghor bidire tiyo sidokke. Ecche nek mugolong. Nekko hoda judi mokko no sunede oi, mokko hoda judi nekko no sunede oi, te sot honodin suk santi no ebo. Sot gom jinis honodin no ebo. Gom hoboran no ebo. Ekmatro sot ebode olode bana bojongan. Dambui bara mondoli Silsuri jene je. Matto okto okto sugo ani bara ha. Dambui bara mondoli bo ekta jene, pujo ucchobe ecche agede royon. Ekota gurinei ham gocchon. Missionary pujono toma ei Dambui bara mondoli bo, dali doni di, mujjoni di. Jemon Issore tar hobo Jisu Kristore di. Amatte thajte amatte dali di. Te senotte ikkunu jukkot, ikkunu mui hebatte, ikkunu ei hale, ei bojor hebatte, mui judiyo ekkana babona gorongoi, tahole mui sekkene Issor mui lagom nangbo. Issor hingiri hitte ama hun toga pore, babona gora pore te. Ei songsarot ami thagong matro 60-70, haja 70, 80, 100 dodegoi, ar tengani amar satte osol obogoi. Tui jekkene mori jai, tor attabo hitte tui ham gorana. Tor attabo hudu jebo, tottun judi se babona judi tottun ar mottun judi no pele, sale te dugot puribonge ami de. Christian ole dole guri hangor. Ekkan toluna hoda mui tomare badi badi no hong. Ei je ikko manje ne bor mobile lare de, bor mobile lare. Ne ama sijira de current koroi tibire ola para omlo current abang hok mai sijiri. Solo ma thol sa lama sun current oma, hemani omna lama sun current omlo ba. Hemani ino sia current in thuma sun oma, di male he doctor Doilan ine kono mon. Abak su umlo current. He current no thale mobile charge dibe sangadi hoito de do. He, hi hoiche, iyot, ekko age de power bank sara de de. Hi hoi hajar power, ei power bank-o. Te hoi hajar din thakke thakke se power bank-o se de lungi. Se power bank-o lungi nei. Te sot charge diye, gole gurine charge. Ecche der, helle der, bah, eto dol power bank. Te hoi din tine te nei, charge-o no oi ar, hissu no oi ar se power bank. Mobile charge. Sangadik mono dug olo tar ontoror moddhe. Ah, edok, edok tenga dinedi horoj gollung. Mobile charge dibe ekko power bank-o lolung. Se power bank-o mor ikkunu ekko harap oi jeyegoi sangadik mono duk. He sinde gotte gotte, ei indi iyo guri sar, undi iyo guri sar, huli sar, jeredi bidiredi selode. Changma hodadi honne longoli o. Power bank olode ekkore longoli. Nei, ar hissu guri ditte nei. Te senotte bap lok, bei lok, ma bon lok. Ami Christian oide hitte oye, longoli Christian ole male mono aja honodin no purebo. De, ole male original gurinei, original Christian jodi oi de oi, amatte sekkene lab obode. Te senotte ecche bap lok, bei lok, mui tomare bile iyan iyo guri hotte na. Ei Dampui Para mondolibo, ami sijirittun hono tomare bol dibar sugun noi, ecche indi tun indi tun bol di noi. Toma sanya bhagyotte prithibi mui no delung ar hitte hode missionary poribar serbo tumi pilo. Je hono dik digedi tumi ecche ashirbad tomattun sangadik pebo. Mui puron bajalane thakade more jenei tin poribar, di poribare more bol dun. Ei ne, Dor Mohammad ai, ei amar toma idu ikko agedi, Pujo da. Tara nage moge poribar sumutto, hoye dagi sumutto, jemon oi ama sente dagi. Etto jone dole guri nami Iswor aman sekkene gosse ekota guri. Sekkene dole dala jekke gosse ami ei puron bajalane mondolibo etto jone dole dala soilli. Senekke bojong jinis jen olode olpo guri hole ses. Hitte gom jinisot judi ekkan judi poja, bojong jinis judi porede oi, siyen gin gore bole. Te mondolir moddheyo judi ekjon judi ekkena judi erang erang serang serang judi oide oi, te sekkene hi obo? Se jinissan borbad jebar okto obo aage. Te senotte ikkunu tomare CBC, Chakma Baptist Church ikko ami piyei. Te CBC mondoli Dampui Para bocche. Tomare Issore ikko dage. Issore hotte, "O Damboi Para mondolibo, se loge loge bekkun Changma jatto, tumi mor pijone ejo." He, Issorbo pijone judi jade male, hi gora puribo amattun sekkene? Bojong hamani, bojong jinisseni, jini nahi amatte dorkar no lagede, se jinisseni bekkani tuli rakhon. Umile mo hobor nw, mui mot pele ham, manucche maramari gorong, bojong bojong ham guri jeyong. Hintu jekkene Jisu Kristo more dabe, horochan jekkene bugei di. Pijedi jokon hil mara hidung, mujungedi jokon adar tengat hil mara hidung, mor attani hono bojong pede di ar hani bitte nei. Te sini yuni bablok belok. Amare tumi, amare Issore dagi, dakke mani tumi rakke. Tara rakke pobitro, poriskar guri thabare. Te icche dibi guriyo, tin jon guriyo, tomar mondoli judi bai noi, ser poribar, ar poribar judi gor doromor judi sokto gore de oi, ekdin tomar nangan ei bekkani sore guribo goi. Mui tomare se hodano mui sara dibatte sangotte olode tomar sanye baj gotte nei. Bekkani olode gom hobor degong te lagede. Gom hoboran ecche amattun ikkunu lage. Te duyotte Issore bijor otte tui ham goror de. Te ekjone idu, ekjone judi ham golle goi, dori maloi tui ham guribe thik gochchoi. Te bimar oye judi tui ham gore judi oi, sekkene no obo. Jisu Kristo te tumi mo ham guribe, mo ham guribe tumi mor pijone ejo, mor idu ejo. Te sekkene ta idu jade, ta ham guribe te judi jade male hi gora puribo amattun? Bojongani hi pele ja puribo nahi loge loge ni paribo? Ekkano judi ni no paribo, bojongani. Bekkani amar pele ja puribo, bojongani. Te sene te bamma ara posa, dugot pocche posa, sigun ecche amar olode ham guri gore, ikko tumi bamma diyo, missionary ser poribar. Tomare tomattun baj gotte nei. Te sene tomare hongotte mui baj gotte. Toma idu sangadik baj gotte tumi. Te sene ecche bab lok, bhei lok, ma bon lok, ei gom hobor hongotte tumi jettu paro mondolibo ekkena dole dale reni jebar tumi chesta goro. Te amar Silsurit Christian member 70, 75 ikkunu ami Christian mondoli utti. Ishworo ashirbade, toma ashirbade ami sidu thogna uri jai no, pach sogor, 14, 13 gona hoi gor age ami Christian member. Te sot ami agede pach sogor ami se ekota gurinei ami. Te pach sogor judi ekota guri judi thei palle, ek mone ekkan iye judi ami ham guri palle oi, sekkene mondolibo hono din toledi potton. Te sene ecche tumiyo hoi poribar age idu, te ek dagi do hajar, ei Silsara poribar koi, ek dagi udibe, ek dagi udibe, ek dagi gom madi poribe. Te sene tumi ei Ishwor bare missionary ador loinei loi tomare jekkene ecche ham gora bode dodi, te sene tumi gom ham guri paro gora, ecche bor magi didi guribo. Te ami ek somare ekko bamot, pastor bamot jekke gocche, ekdin bera beri guribo, lab pabi obo. Te mo hodan bek no honi oi, etturi honi oi, mo hodan tumuli dibo. Te Ishwor tokka bor mange. Sorgobot tui Ishwor Probhu, ecche mui tor hodagan tor doge ecche no oleyo, tui ecche more ashirbad di, maf guri. Aro judi o Probhu ecche tor hodagan tor doge judi oi di oi, tui ecche amare ecche ashirbad di. Ei CBC Damboi Para mondolibo Probhu, tora do bujinongotte, tara jemon ekota gurinei tor haman guri paron para ba tui ecche tor pobitro atta dagi. Mukto icche uddhar gocche tal poi Jisu Kristo name bek mukti mangi. Amen.